Бур ӵукнаен! «Мынам Удмуртие» телеканал котьку сямен ужзэ мытэ иворъёсын адӟытон бордысен. Соосын тӥледыз тодмато мон, Александр Бикузин. Туннэ быдэс дуннелы тодмо Брангуртысь калык культуралы сӥзем нырысетӥез калыккуспо фестиваль усьтӥськоз. Элькунамы Эстониысь, Латвиысь, Португалиысь, Китайысь куноосты возьмало. Ӟуч кылын, лулчеберетэн Омскысь, Липецкысь, Ульяновскысь но мукет каръёсысь вуэм коллективъёс тодматозы. Удмуртъёслэсь данзэс утёзы Брангурт песянайёс но ёросысь фольклор коллективъёс. Артистъёсты сяна туннэ Брангуртын Россиысь культура министрез Владимир Мединскиез возьмало. Со фестивалез усьтонэ пыриськоз. Ужрад туж узырлыко пӧрмыны кулэ. Ньыль нунал ӵоже куноос удмурт лулчеберетэн тодматскозы, удмурт сям-йылолъёсты адӟыны быгатозы но калык культуралэн туала улонын интыез сярысь кенешозы. Нош «Ижкар интервенция» нимам фестиваль ужзэ мытӥз ни. Егитъёс роспись, трафарет, постер, инсталляция — вань та суредаськон амалъёсты кутыса чебермало шоркар урамъёсты. Фестивале Ижкарысь гинэ ӧвӧл, Казаньысь, Москваысь, Нижний Новгородысь егитъёс но пырисько. Кыӵе суредъёсын ворекъялоз Ижкармы, тодӥз Вероника Ваулина. Ксюша Ворончихина но Женя Бикузин Репин нимо ульчаысь одӥгзэ борддорез суреданы басьтӥськизы. Суредлэн авторез Ксюша. Шунды, чорыгъёс, инбам — суредэз инкуазез, улонлы оскон мылкыдэз, азинлыкез возьматэ. Пурысь стенаос, пурысь везде город милям. И адямиос адӟо ке кыӵе ке но необычный, кыӵе ке но аспӧртэмлыко суред, соослэн мед йыразы кыӵе ке но картинка кылдоз, кыӵе ке но малпан яке кыӵе ке но толчок мед со луоз. Мед соос малпаськыны кутскозы, мед соос творчески мыслить карыны кутскозы. Ксюша нырысьсэ суреда урам борддоръёсы, но Женя кык ар ини граффити амалэн ужа. Солэн ужъёсыз Ижкарысь куд-ог урамъёсты чебермато ини. Нош таиз тужгес но устоез луыны кулэ, верало егитъёс. Суредэ кутӥськозы пӧртэм буёлъёс. Фонэз луоз тӧдьы, югыт напӵуж. И отын суредэз, ачиз суредэз суредаськоз ини пеймыт буёлъёсын, сьӧд и шӧлыс. Малы шуо буёлъёс но? Потому что татын детская площадка. Ну, цветэз мед луоз, буёлъёс кӧня ке. Ижкарысь Кечпарк вӧзын интыяськись урамъёсын 30 суредъёс мынӥсь-ветлӥсьёслэсь синъёссэс шумпоттозы. Фестивале пырисько мукет каръёсысь но егит суредасьёс: Нижний Новгородысь, Казаньысь, Москваысь. Нош таиз тодмо суредась Дмитрий Каратаев. Сое Ижкарысь Бэнкси шуыса нимало. Угось Дималэн трос мерлыко суредъёсыз кармес паймыто ини. Фестиваль улсын но солэн суредэз аспӧртэм. Покчи нылаш, кузь пунэм йырсияз тылобурдо думетъёс. Ужзэ со поликлиникалэн борддор вылаз суреда. Это же поликлиника, да, такая больница. Можно, например, девочку нарисовать в каком-нибудь больничном халате. И они как будто бы её, вот, не знаю, от какой-то, ну, болезни, может, поднимают, уносят от этого больничного быта куда-то. Вот. А раз у неё игрушка в руке, может, я не знаю, они из детства её вырывают. То есть я сам не знаю, в принципе. Женя но Ксюша но уг тодо на, кыӵе соослэн пуксёз суредзы, кыӵе малпанъёс ваёз учкисьёслы. Но одӥгзэ тодо: суред Ижкарез пичи ке но яркыт кароз. Та суредэз борддор вылэ пуктыны туж трос дыр кулэ. Куинь нунал ӵоже нылъёс но пиос котькуд люкетсэ та бадӟым борддор вылэ суредалозы. Нош бӧрысь ини Репин нимо ульчаын улӥсьёсты суред шумпоттытоз но капчи мылкыд кузьмалоз. Вероника Ваулина, Анастасия Александрова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Одӥгъёсыз егитъёс Ижкар урамъёсты чебермало ке, мукетъёсыз Кун Кенешысь парламентэ сюрон понна нюръясько. Та вакытэ кыкетӥ ӧтчамаз ужаны мылкыд карисьёс пӧлын конкурс азьланьтӥське. Одӥг интые кык мурт куриське, ваньзэ-вылзэ 68 адями. Соос та арня куспын асьсэлэсь ӵектосъёссэс нимысьтыз жюрилы возьматыны кулэ. Кызьы ивортэмын Кун Кенешлэн сайтаз, 30-эз кандидатъёс эскерон пыр ортчизы ини. Проектэн тодматонлы 10 минут сётӥське. 5 минут — комиссиысь ёзчиослэн юанъёссылы валэктон сётыны. Ӵектосъёс пӧртэм ужпумъёсъя дасямын. Егитъёслэн парламентсылэн выль составез юнматэмын луоз Кун Кенешлэн матысь дыре ортчоно сессияз. Выль дышетскон арын выль куронъёс. Соос чузъяськизы Ижкарын ортчем анай кылъя дышетӥсьёслэн конференциязы. Ужпумъёс пуктэмын трос: пиналлы тодон-валан сётон сяна, выль стандартъёсъя соосты улонэз валаны дышетыны кулэ. Элькунысьтымы вань дышетӥсьёс Александр Волковен но пумиськылӥзы. Мар сярысь кенешизы, тодэ Надежда Николаева. Выль стандартъёсъя туала шоръёзо школаысь дышетӥсь нылпилы нырысь ик эш луыны кулэ. Тодон-валанъёс сётэм сяна, пиналэз та дуннеын улыны, пӧртэм шуг-секыт учыръёсысь потыны дышетоно. Потыны кулэ школа бере сыӵе нылпи, кудӥз быгатоз та улонын ассэ возьматыны, гажаны интыез, кытын улэ, умой быгатыны вераськыны, коммуникативной, шуом, быгатонлыкъёсыз луыны кулэ та нылпилэн. Малпанэз туж умой та выль кун стандартъёслэн. Выль стандартъёс дышетӥсьёслэсь но нимысьтыз дасяськемзэс кулэ каро. Урокез огшоры гинэ нуоно ӧвӧл ини, выль технологиосты обязательно кулэ кутыны уже. Соин ик дышетӥсь дышетскисьлы партнёр луыны кулэ. Пинал ассэ туж умой мед шӧдоз урокын, веранзэ, так, малпанъёссэ вераны со медаз кышка. Выль стандартъёсъя ужаны асьме элькунмы дась. Та сярысь туннэ ивортӥз дышетӥсьёслэн конференциязы наукая но дышетонъя министр Андрей Кузнецов. Школаосы выль компьютеръёс басьтэмын, выльдон ужъёс быдэстэмын но выль дышетон программаос дасямын. Оглом туэ 150 сюрс пала дышетскисьёс школае мынозы. Соос пӧлысь 17 сюрсэз — нырысетӥ классэ. В России к 1 сентября введено 42 школы. Ну, хвалиться нечем. Значит, 83 субъекта, 42 школы. Позапрошлом году это было 92 школы, шесть были наши удмуртские. В прошлом году 63 школы, пять были наши удмуртские. В этом году 42, наших девять школ. Это наша с вами политика последних 13 лет. Выль школаосын гужем ӵоже коркатуй шудӥзы. Туннэ нуналлы корка пыронэз эшшо ньыль дышетсконниосысь пиналъёс витё. Выль школаос мукетъёсыныз ӵош ӧсъёссэс нырысетӥ дышетскон нуналэ, 2-тӥ куарусёнэ, усьтозы. Надежда Николаева, Василий Хохряков, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош туннэ асьсэлэн кенешоназы люкаськозы Ижкарысь дышетӥсьёс. Пумиськозы соос «Оранжевое настроение» нылпи лагерьын. Вераськон мыноз дышетон удысын кутоно выль амалъёс сярысь. Ижкарын улӥсьёс табере Татарстанлэн шоркараз Казанёзь вуыны автобусэн быгатозы. 1-тӥ куарусёнысен Ижевск — Казань маршрут усьтӥськоз. Рейсъёс вордӥськонэ, удмуртарняе но арнянуналэ луозы. Ижкарысь микроавтобус 6 но ӝыны часын ӵукна потоз, нош Казаньысен — 15 час но 10 минутэ. Сюрес вылэ оглом 7 час кулэ луоз. Автобус Агрыз но Елабуга пыр ортчоз. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.